Al cumpleann de Erod, una sera, el re l'aveva dà un riceviment. Eren desdot i ufficiai de cariera e tanti dam vestì splendidament. Erodiade la gh'aveva un spargiutun d'una tusa, cun circa 17 ann, un pòch cervèl, ma molta erudiziun nel fa vegnì ai òmen i scalmann. Sta tusa l'ha balà denanz al re fasend di cuntursiun dent d'una bissa. E el vecc baloss se le stava a vedè cunt el piacüt e l'aria piripissa.